Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq Gvray svng mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we, vnvm vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng nøngmaq tiqdø nònggùn lushì nø dvshatshìlv́m mòngkà nø 1 Piter kàru 2 tut 1 ciq 2 ciq vdòng taq vl we mòngkà kèní nònggùn lushì nø dvshatshìlv́m waí. Shanshér kàru rølv́m íe. Wedø í rvtnø namaq nø màshvla we shvngbe, dvgoq nøt shvngbe, nøt vní shvlē dvda mò we nvng, map we, shǿm we, dvcí kà shø̀n we, kadvt gø ègurnøng dá ngí, cv̀mré rvlìcè dø mvgvm lòng màshú we, pvlàcè taqò, vnong svng bál vsvng èwáshìnøng. Yadø èwáshìnøng kvt namaq nø gønshaq lún we Jejú vdòng taq èté lóngnønge. Shanshér kàru yaciq ní kèní pvlàcè dang tétǿng rà we mòngkà kèní nònggùn lushì nø dvshatshìlv́m waí. Tétǿng èwakà nø nøngmaq shvngbeí sháì lòng íe. Tiqni mvdv̀m tiqni shvla lòng svng í mvnshì we, hvn mvnshì we, vháng mvnshì we, yalòng kaq svng tvnuò kà íe. Shvlalap taq vsháí mvnshì we, tvrà yv́ngshì lòng kaq svng tétǿnge, a lì lòng íe. Kà shvbóng nø shǿngtø̀ng tiqtø̀ng gø dvbù ngò yv́ng kèní kaq nò nø lv̀ngdø̀m nø angshí zí we shǿngtø̀ng í høq yadø te long we nø, yalòng nø te we ang dvjøm ang mvshv́l pvrá íe. Welòng dø dèní nøngmaq vshagóng vsvng nøngmaq gø angpè angmè pùwá kèní léshàì nø èshøqì dá ngí tiqni mvdv̀m tiqni té mvnshàì we shagóng dvdø̀ng taq gø yadø vl lòng íe. Yalòng nø te we ang lvjøm ang mvshv́l pvrá tiq lòng íe wa lòng. Nøngmaq shvngbe cíngì lòng íe. Welòng padø pvlàcè lap taq gø nøngmaq svng Gvrayí wedø tétǿng dvzv́r mvyǿ we íe. Té vchvk dø tétǿng rà we nø kv́mnøt tvrà taq nøngmaq tétǿng rà lòng íe. Pvlàcè kv́mnøt tvrà taq tétǿnglv́m lòng nø Gvray ang nøt lòng íe. Kristu ang góng í we shvngø̀mré nø tiqni mvdv̀m tiqni té nø tiqni mvdv̀m tiqni luq nø tiqni mvdv̀m tiqni Gvray nøt cv̀n we taq tétǿnglv́m lòng nø Gvray nøt lòng íe. Wervtnø nvmvchvng rìé shvngø̀mré rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø Kristu nvng vzø̀m we taq, Kristu Yesu kaq sháò we taq tiqni mvdv̀m tiqni tétǿng nø shájǿng shá lú ngò høq pvlàcè dòng taq tétǿnglv́m lòng Gvray mòngkàí nøngmaq svng shvngøt lòng íe. Vrá rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø shanshér tø̀ngnø tiq lòng dø Gvray nvng vzø̀m we, Gvray bv̀nlì wa we, Gvray vdòng taq vshul vngvtshì nø cúnshì we taq tétǿnglv́m nøngmaq svng shvngøt lòng íe. Vrá vkàngpè Yesuò coqcv́nrì dvzv́r pèla angmaq lvpat shvngbe gø Yesu Kristu vdòng taq caqshì nø angké angrø zalshì nø angmaq lvpat taq cúnshì yà ngì dø tiqdvchá nøngmaq svng gø kàngpè Yesu vdòng taq caqshì nø angké angrø zalshì nø cúnshìlv́m rvtnø vkàngpè nø nøngmaq svng wedø cúnshì dvzv́r mvyǿ we íe wa lòng nònggùn zí mvyǿe. Wervtnø 1 Korintu kàru 3 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdòng taq Korintu shvngø̀mré kaq svng dvzv́r Poloí ngvn yà ngà we shvrà yà ngà we tiq mvtú nø pvlàcè lap taq té mvtǿng rvtnø, té mvtá rvtnø shvrà yà ngà we yv́ngshì lòng íe. Wenø namaq nø pvlàcè lap taq cúnshì vsvng dø shǿn màshvla. Kristu vdòng taq rvlìcè wa èínønge. Ne vza ke we, vzi vrùng wa we, góngsha shvlē taq wa èv̀lnønge. Pvlàcè taq tétǿng we mvvl wa nø shvrà yà ngà, ngv̄n yà ngà we íe. Nvmvchvng rìé, nøngmaq gø pvlàcè lap taq té mvtáì, tétǿng we mvvl kvt nø nøngmaq gø vkàngpèí shvrà we, vkàngpèí ngv̄n we, vhømlv́m v̄l lòng íe. Wenø nøngmaq nø vkàngpèí ngv̄nlv́m, shvràlv́m kèní lutshì nø vkàngpèí dvgùng shvring we lúnlv́m rvtnø pvlàcè dang taq nøngmaq nø tétǿng ràì lòng íe. Wenø nøngmaq gǿ rv̀m nø pvlàcè lap taq shóngnøt ní bv̀nlì wa we, shóngnøt dvtv̀ng kaq svng hv̄nshì nø rǿnké høq pvlàcè dang taq tétǿnglv́m rvtnø dvzaqshàìe. Wvng nø Gvray svng mòngkà kèní dvshatshàì we yayv́ng na ròe. Shvngbe svng pamvra, svng pamvra.